Ñamoatyrõ rã takua. Tiri ra apa? Mba'e nantuk tiri rã. Gui jaa aguã. Jerovia aguã. Ani. Ha'e, tu py ata juji. Ko mama main ba. Ko mama main ba. Jajaya aguã. Jerovia aguã. Ring ba ma takua jajaya aguã. Kyche ma takua jajaya aguã. Kyche ma takua jajaya aguã. Ani ma kyrĩgue pe takua, ijaguyje va'erã, pa ijaguyjekue'i peikuaa. Yma ve romoatyrõ pe takua. Oiporu va'ekue ñaneramoi kuéry, ojapo va'ekue. Ymaite guare kuéry ikuai jave, ka'aguy re ikuai jave. Ha'e va'e ajaka'i guembe, ha'e va'e rojapo ja'e. Ojapo va'ekue rombojerovia rupi jajapo ajaka. Mba'e ko ñande rete, kuñague retekue ajaka ja'e. Ha'e rami vy ajaka jajapo vy imbotya va'e'ỹ ja'e jajapo. Ha'e vy ko nañamombotyi, kokue py jaa va'erã, ãy jaru va'erã, jaru aguã jety. Ha'e va'e jaiporu voi, jaiporu jerovia ja'ea jajapo ajaka. Ha'e vy peicha takua jaru, kyche py ma ni pe amongue. Ha'e va'e jajapo aguã ñañopĩ, porã ñañopĩ takua. Ha'e ma jajapo. Amongue kyrĩ jajapo ñande, amongue pa kyrĩgue ñamoporã. Ha'e jaikuaa py jaiporu aguã. Ajaka. Ha'e vy ko ñamombotya va'erã'ỹ. Mba'e piko nañamombotyi, ha'e vy ko ñande rekove, ha'e va'e ajaka'i. Boi aja, boi tak baik tak aja, ketiak ajaka aja. Kyrĩ, kyrĩ'i va'e ma pe dai ta cuadro ochẽ ma mokõi. Guachu ipu'a'i kue ramigua amochẽ. Ha'e voi ijuru jajepe'a'i voi. Ha'e rire ma katigua ju, mba'e ma ja rojapo porã vai rei aguã, jajapo porã vai rei aguã, tinta ochẽ aguã iju. Ha'e vy ma tanimbu py ju, tanimbu ry py ju, aku va'e ñambopupu ju, ha'e ramo pypytã porã va'erã.